Tapi kan pantai tinggi, pegang kanuan. Oh, ini tu besar itu. Nah, itu dia, batu terakhir. Pakai batu besar ini? Au. Ini besar hitam itu, au. Itu, au. Itu, wak, nah, ini terakhir batu besar itu, lubang bulu itu, jo. Besar, batu dua itu. Jadi memang udang ini kasihan nak pakai jet ini, kan. Menyelam, menyelam sejauh, sejauh. Ini, weh.